حقیقتاً ہربو ہندا وڈ ئنا مینگل آتن۔ دا خدا نا بندغ قرآن قسم کرے، قرآن قسم کرے کہ بابا ای کنا داٹی ہچو دو اس اف، کنا ہچو تعلق اس اف۔ اینو تینے پاش کرے کتو، اینو ثابت کرے تینا بد عملی آن کہ خضدار ٹی خلنگوکا شہید آتا دتر کریر، چھٹ کرینو، اونا پچ آتا زیہا بھی ہمو دتر نا چھٹ آتی کریر، نن استان دروفن۔ ہرا جنوزانک داڑے مسنو، اوفتا ذمہ دار ہمو مزل ریش کہ اوڑے تولوک ءِ وڈ باجڑی ٹی، اوڑتو اوار اوار دا ریش کوٹی آ بھی اوڑتو اوار شامل ءِ۔ داڑے ہخس چورا مسنو، یتیم مسنو۔ خواجہ نی بھی اینو نا اتحاد نن نے پش کتون۔ نی تینٹ کرے ہمو مروے دوٹی تینا کریس، تینے تینٹ ہمو ہینوکا مرو آن بتنے تینٹ پاش کریس۔ دا گڑاتے نن استا ہچ وخت دروفن۔ دا خیسنا رنگ دا جھنڈہ ٹی کرے ننا دا ڈگی نا خلیفنگ کیک خواجہ خلتنو، دا ننا ہمو شہید آتا دتر ئنا رنگ آکو۔ چاہے او نواب نوروز خان شہید نا شکل ٹی مرے، اگر اونا نواسہ کرے نواب نوروز خان شہید نا قبر ءِ، اونا شہادت ءِ استان درینو، لیکن بلوچستان نا غیرت مند آ، عزت مند آ، باشعور آ سیاسی بندغ آک ارے، اونا شہادت ءِ، اونا دتر ءِ کہ استان دتن۔ داٹی خضدار و بلوچستان ٹی شہید مروک آتا کہ ارے دتر شامل ءِ۔ نن استان دتنو، کمزور ارین، بے بس ارین، خاموش ان۔ اینو اگر دے دیگر ءِ، پگا ضرور شامس برو۔ گڑا ننا وار مرو خواجہ۔ استان دروفن دا ٹپاتے۔ شہید آتا تینے اگر بھاز سمجھیرے، مون گڈریت تینے وارث سمجھیرے۔ دا